Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa, pongipongi fakakoloa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi Mōnite, ʻaho 18, māhina ko ia ko Sānuali. Pea fakatauange muʻa ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na, pea ʻoku talitali fiefia, loto māfana tokotaha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ʻo e uike ni. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ko eni kei toloi mo feʻunu ʻetau ngaahi moʻui, kae tautolu ʻa e Mōnite 18. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni ʻoku toʻo ia pea mei he Kosipeli ko ia ʻo e uike ni. Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke, fā e vahe. Te u lau pē ʻa e veesi hono 20 pea mei he veesi ko ia hono 21. Koeʻuhi foki ko ʻetau taimi, ko e potu folofola ʻoku kamata ia mei he veesi hono 14, holi foki ki he veesi ko ia hono 23, ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole ke u lau pē muʻa ʻa e veesi 20 mo e veesi hono 21 mei he liliu ko ia ʻo e ngaahi ako ia ʻe Toketā Molitoni Paaki Foʻou. Pehē hono fakalea, Luke vahe 4, veesi hono 20 mo e 21. Pea ne takai ʻa e tohi, ʻo ne ʻange ki he motuʻa tauhi, ʻo ne nofo ke malanga, pea sio fakamaʻu kiate ia ʻa e mata ʻo kinautolu kotoa pē naʻe ʻi he falelotu. Pea ne kamata lea ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko e ʻaho ni kuo fakamoʻoni ʻa e potu folofola ni ʻi hoʻomou fanongo. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻoku pehē ni hono fakalea, Ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakakakato ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Te fanongo fakalelei, Ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fakakakato ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ʻe toʻo ʻa Sīsū ia pea mei he folofola, ʻoku hoko leva e folofola ia ʻo taʻekakato. Ko e meʻa ko ē naʻe tala ki he kau palōfita he Fuakava Motuʻa, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe tala ki ai ʻi he feilaulau pea mo e ngaahi kātoanga he Fuakava Motuʻa, ka toʻo ʻa Sīsū ʻoku hoko leva ia ʻo taʻemoʻoni. Hoko leva ia ko e taʻekakato. Ka koeʻuhi ko ia ʻa Sīsū, ʻoku hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakakakato ʻa e ngaahi palōfisai ko ia pea mei he Fuakava Motuʻa. Ko ʻene haʻu ke fulfill, ko ʻene haʻu ke fakakakato ʻa e taumuʻa pea mo e palani ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ni, Ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakakakato ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa mālie eni, fakamolemole, toki maʻu taimi muʻa pea ke lau kotoa Luke vahe hono fā. Talanoa mālie ʻa e vahe ni, ka ke fakakaukau veesi 14 ki he veesi ko hono 23. Ko e veesi hono ʻuluaki ʻo Luke vahe hono fā, talamai naʻe pito ʻa Sīsū he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hanga leva he Laumālie ʻo tataki ʻa Sīsū ki he toafa, pea ʻahiʻahiʻi ʻe he tēvolo ʻa Sīsū he ʻaho ʻe 40. Pea hili ange ko ia, veesi 14 talamai, pea liu mai ʻa Sīsū ʻi he mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Wow, fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e fika 40 ko hono ʻuhinga ko e fika ʻo e tesi pea mo e ʻahiʻahi. Koeʻuhi ko ʻetau fononga pilikimi he māmani ko eni, ʻoku hangē pē haʻatau fononga ha fuʻu toafa. Ko e fuʻu toafa eni ʻikai ha ʻakau lelei, ko ʻetau makamaka ʻikai ha mālōlōʻanga. ʻIo, ko e foʻi moʻoni ia, ko ʻetau fononga he māmani ko eni, ʻoku fakatātā he punake ko e fuʻu toafa pē. Pea ʻoku tau fetaulaki he toafa mo e ngaahi fakatanga mo e ngaahi ʻahiʻahi. Ka ko e fakapulipuli mai ʻe Luke heni, ko e fonu he Laumālie ʻo e ʻOtua. Veesi ʻuluaki, Luke vahe hono fā. Pea naʻe pito ʻa Sīsū he Laumālie. Veesi hono 14, pea liu mai ʻa Sīsū ʻi he hā, ʻi he mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka he vahaʻa ʻo e fonu he veesi ʻuluaki mo e veesi 14, ʻoku ʻi loto ai ʻa e toafa pea mo e ʻahiʻahiʻi he tēvolo ʻa Sīsū he toafa. ʻI he ngaahi tesi kehekehe. Pea naʻe ikuna ʻe Sīsū ʻi he mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ko ʻetau kamataʻanga ʻo e uike ko eni, uike hono tolu, ʻoku tau fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ʻoku ne talamai ai pē ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua heʻetau ngaahi moʻui. Moʻui ʻa e fāmili, ko e moʻui ʻa e siasi. He koeʻuhi ko ʻetau fononga he taʻu ni ʻoku lōloa fau e fononga. Ka ko e mālohi ko ia, te ne hanga ʻo matuʻuekina, te ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau ikuna he toafa. Ko e fuʻu toafa pakukā eni, fele ʻa e meʻa te tau fetaulaki he fononga ʻi Fēpueli, Maʻasi, ʻEpeleli, mo e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi ʻahiʻahi. Ka te ke ikuna ʻi he taimi ʻoku ke fonu ai ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua, mo e mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua, mahuʻinga ke tau papitaiso he Laumālie ʻo e ʻOtua, pea pito kitautolu he Laumālie. Pea ko e hā ha faʻahinga toafa, ko e hā ha faʻahinga ʻahiʻahi, ko e hā ha faʻahinga meʻa te tau fetaulaki pea mo ia ʻi hoʻo moʻui, fāmili pea mo e siasi, te tau hū mai ki tuʻa ʻi he mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. He kapau naʻe ʻikai mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua, heʻikai ke toe foki mai ʻa Sīsū ia pea mei he toafa ʻo ikuna ia, ka ko e mālohi ko ia ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. He ko e hoko mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, ko e ʻuhinga ke tau ako moʻui mei ai he naʻe hoko hifo ʻo hoko ko e tangata kakato, 100 percent humanity. Pea naʻe toe hoko pē ko e ʻOtua kakato, ke tiʻa, the 100 percent ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e moʻoni ʻaupito pē ke tau ako sio pē mei heʻene moʻui ʻa e mālohi ko ē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko u fakatokangaʻi he uike kuo ʻosi, he uike Kosipeli ko ia, uike ia kuo ʻosi, naʻa tau hanga leva ʻo fakatokangaʻi ʻa e hoko hifo ko ē ʻa Sīsū pea mavaeua ko ia ʻa e langi he papitaiso, pea hoko hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he lupe. Pea ko u fakatokangaʻi ko e mākaʻi ko ē ʻene ministry naʻe kamata ʻi he hā, ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hoko atu ʻene ministry ʻo vahe hono fā ia, talamai naʻe pito he Laumālie, naʻe ʻalu he mālohi ʻo e Laumālie. Wow, pea ka tane nei ke fakaofo, pea lavameʻa ʻa Sīsū koeʻuhi ko e hā, ko e mālohi ʻo e Laumālie. Te tau lava pē ke tau fai e meʻa tatau. Te tau lavameʻa, te tau fakamoʻui mahaki, te tau lea ki he moʻunga ke hiki ki tahi, te tau hilifakinima ke ka taha moʻua he mahaki fakasino. ʻE mana, ko e ʻuhinga pē ko e mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua, he ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ko e same spirit. Laumālie ko ē ʻa e ʻOtua naʻe ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe ʻiate kitautolu, ʻiate koe pea ʻiate au, pea te tau fai e ngaahi meʻa lahi mo fakaofo ʻi he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakatokangaʻi ko e hoko mai ʻa e lupe. Ko e natula ko ē ʻa e lupe ʻoku puna mei he feituʻu ki he feituʻu. Ko e fakataipe foki ki he ngāue ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻoku move, hangē pē ko e puna ʻa e lupe mei he feituʻu ki he feituʻu. Pea ʻoku fiemaʻu ke ngaʻunu, ko e taʻu ni ʻoku fiemaʻu ke tau ngaʻunu. Ke move, ē? ʻO ko e movement, ē? He ko e ʻuhinga ko e movement, ngaahi self move. ʻOku tau ngaʻunu, ʻoku tau ngaʻunu ki muʻa. ʻAlu mei he lelei ke te lelei ange. ʻAlu mei he nāunau ki he nāunau ki he kolōlia. Ko hono ʻuhinga pē ko e hā, ko e move ʻa e Holy Spirit. ʻO ko e lupe ʻoku puna, pea fiemaʻu ia ke tukuange pē lupe ke faʻiteliha. Hangē pē ko e malanga ko eni, tukuange pē lupe ke puna mei he feituʻu kātoa ko ē. Ko hono ʻuhinga ko Sīsū ko ʻene ministry, naʻe ministry ʻa Sīsū he malumalu ʻo e hā, ʻa e ngāue ʻa e lupe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tau atu ʻete ngāue he anointing, tau mei he mālohi. Tukuange pē lupe ke faʻiteliha, ko ʻetau ō ki he lotu, tukuange pē lupe ke puna faʻiteliha he maʻu kelesi. ʻO faʻiteliha e lupe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo moʻui, ʻi ho family, ʻi he siasi. Pea hangē pē ko e malanga, tukuange lupe ko e lotu ia. Tukuange lupe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke faʻiteliha, ke kapata, ke ne alasi hoʻo moʻui, ke ne fakaliliu, ke ne fakafetongi. Pea ne hanga fakafoʻou, renew and refresh your mind and your heart, mo e vīsone ki he 2016, ko e taʻu lahi, ko e taʻu kāfakafa eni. Pea liliu mai ʻa Sīsū he mālohi ʻo e Laumālie, kamata he Laumālie, pea hoko atu ʻene ministry ʻi he malumalu ʻo e ivi mo e mālohi mo e mafimafi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ko e kamata ko ē he veesi 14, ʻalu hifo ai, talamai pea ʻalu atu ʻa Sīsū ʻi he ʻaho Sāpate ki he temipale. ʻAlu pē ʻa Sīsū ʻo toʻo mai e fuʻu takainga tohi, pea nau tohi tāpuaki e fuʻu takainga tohi, ko e fuʻu scroll. Pea ne hanga ʻo folahi leva e tohi, pea ne lau leva ʻa e potu folofola. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi veesi hono 18 ʻo Luke vahe hono 4, ʻalu hifo ki he veesi ko ia hono 22. Ko ʻene lau ko ia, ko ʻene lau ia e tohi ʻa e palōfita ko ʻĪsaia vahe 61, veesi ʻuluaki, ua pea mo e tolu. ʻA ia ko e meʻa naʻe palōfisai ki ai ʻa ʻĪsaia, he taʻu ʻe laungeau ki muʻa, pea te hoko mai ʻa Sīsū. ʻI hono folahi ʻe Sīsū e fuʻu takainga tohi, pea ne lau ia ʻa ʻĪsaia 61, veesi ʻuluaki, ua pea mo e tolu: ʻOku ʻiate au e Laumālie ʻo Sihova, pea kuo ne fakanofo au, pea kuo ne pani au ke u malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki he masiva, ke fakaava ʻa e pilīsone, ke fetehaʻi ʻa e pōpula, ke ʻave ʻa e ʻamanaki kiate kinautolu ʻoku ʻikai ha ʻamanaki, ke faitoʻo ʻa e loto kuo lavea, ke hiki hake ʻa e māʻulalo. Pea ne fakamatala leva ai, pea te ʻoange leva ʻa e kāmeni pe ko e pulupulu ʻo e fiefia kiate ia ʻoku loto mafasia. ʻOku ke fakafetongi pea ke fakaongo atu e taʻu lelei ʻa Sihova, ʻa e favor of God, ē. Ko e fakamatala ʻoku ʻi he ʻĪsaia 61, ʻuluaki, ua pea mo e tolu, ko ia ʻoku toki lau ko ia ʻe ʻĪsaia vahe, ʻia Luke vahe 4, veesi 18, ʻalu hifo ai ki he veesi ko ia hono 22. ʻI he hili hono lau ʻe Sīsū e potu folofola, talamai pea ne hanga ʻo tāpelupelu mai leva e fuʻu takainga tohi ʻo ʻoange ki he motuʻa ko ia ʻo e temipale, tokolahi ko ia ʻo e temipale. Pea tangutu leva ki lalo. Pea fuʻu sio leva e fuʻu kakai ko ē ʻi he temipale. Pea toki tuʻu hake leva ʻa Sīsū ʻo fakahoko atu: Ko e ʻaho ni kuo fakakakato ʻa e meʻa naʻe tala ʻe he palōfita. Wow. Ko e kaveinga ia Kalofiama he ʻaho ni. Ko Sīsū ʻoku ne toki fakakakato ʻa e folofola. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e meʻa ko ē naʻe tala ʻe ʻĪsaia 61, ʻuluaki, ua mo e tolu, kuo ne palōfisai ia kia Sīsū. Haʻu leva ʻa Sīsū, fakamatala ki ai ʻa Luke vahe 4, veesi hono 18, 19, 20, 21 mo e 22, ʻo ne lau e potu folofola, talamai leva ʻe Sīsū: Kuo fakamoʻoni he ʻaho ni ʻa e meʻa naʻe tala ʻe ʻĪsaia he taʻu ʻe laungeau ki muʻa. Kuo fakakakato he ʻaho ni. He ko e palōfisai ʻa ʻĪsaia kia Sīsū. Fakanofo ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻApoini he Laumālie ʻo e ʻOtua. Kiʻi fanongo mai kau paasi atu ā kiate koe. Ko e hoko mai ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ʻoku ʻikai ko ʻene fakahoko atu ʻoku ui he kau pālangi. ʻOku ʻikai ko e hoko mai ʻa e Laumālie for your enjoyment. Ka ko ʻene hoko mai ke hā, for your employment. Ko ʻene haʻu ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke fiefia pē ai. Ke ke lea, ke pē lea, ke pē haleluia, haleluia, pē hā fua. No, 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 no. Ko ʻene ʻomai atu kiate koe ʻene hanga ʻo fakaivia koe ki he ngāue ke fai. ʻOku ʻiate au e Laumālie ʻo Sihova, pea kuo ne pani au. ʻOku ne hanga ʻo fakanofo au. Fakanofo koe ʻaki e pani ʻo e Laumālie, he ko e lolo. ʻA ko e anointing naʻe fai ʻaki ʻa e fakanofo ko ia ʻa e kau taulaʻeiki mo e tuʻi, pea mo e kau palōfita. Pea ʻoku ngāue ko e lolo ko e anointing ʻo e Holy Spirit. Ko e hoko atu e Laumālie kiate koe ʻo ne ʻalu atu ke fakanofo koe. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke ke fiefia pē ai. Pea ke enjoy pē he moʻui ka ko e ʻuhinga, ko hono hanga he ʻOtua ʻo fakanofo koe. Pea ke fakanofo koe ki hā, ki he ngāue ke fai. Pea ko e ngāue naʻe fakamatala ʻe ʻĪsaia, foki ʻo lau ʻĪsaia. ʻOku lau 61 ʻuluaki ua pea mo e tolu, pea ko eni naʻe fakamatala ki ai. Veesi 18, 19, 20, 21 mo e 22, ʻo Luke pea ko e vahe ko hono fā. Naʻe fakanofo koe ke malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki he masiva. Ke fakaava ʻa e pōpula, ke vete haʻi ʻa e loto haʻisia. Ke faitoʻo ʻa e loto ʻoku lavea, ke hiki hake māʻulalo. Pea ʻange ʻa e kāmeni ʻo e fiefia kiate ia ʻoku nofo mafasia. Pea fakaongo ʻa e taʻu lelei ʻa Sihova. Ko e hoko atu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki hoʻo moʻui. Ko e hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he moʻui. Ko hono fakanofo kitautolu. ʻOku nau hanga ʻo appoint kitautolu ʻo ke ʻi ai e ngafa pea mo e fatongia ke fai. ʻOku tau malangaʻi e kosipeli, ʻoku tau ʻalu mei he fale ki he fale, ki he matapā ki he matapā. ʻOku tau talaki e kosipeli taʻefilifilimānako. ʻOku ʻave ki he māʻolunga pea ʻave ki he māʻulalo ki he masiva. Ha faʻahinga matakali pē, ʻoku ʻi ai hotau ngafa mo hotau fatongia. Ka ko e fakakaukau ʻo e ʻaho ni ʻe kāinga, ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne hanga ʻo fakakakato. Ko Sīsū, ko e meʻa naʻe tala ʻe ʻĪsaia, pea haʻu leva ʻa Sīsū ʻo ne hanga ʻo fakakakato mai ʻe Sīsū kuo moʻoni. Ko e meʻa ko ē naʻe tala kuo hoko ia ʻo moʻoni he ʻaho ko eni. Ko Sīsū ʻoku ne hanga ʻo fakakakato ʻa e folofola ko ē. Kapau te tau toʻo ʻa Sīsū pea mei he folofola, ʻoku taʻekakato leva ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ke moʻoni leva ia. Ka koeʻuhi ko e hoko mai ko ē ʻa Sīsū, ʻoku toki moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū. ʻOku tau toki kakato ʻia Sīsū Kalaisi. Ko koe mo au naʻa tau taʻekakato. Ka fakafetaʻi muʻa koeʻuhi ko e hoko mai ʻa Sīsū, ʻoku ne hanga ʻo fakakakato. ʻOku ne hanga ʻo complete ʻetau incomplete ʻa kitautolu. Tatau ai pē ko e hā hotau faʻahinga tuʻunga ʻi he ʻātakai mo e society. Ka ko kitautolu naʻa tau taʻekakato. Manatuʻi naʻa ku talanoa atu kimuʻa, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ʻi he ʻaho hono ono. Ko e fika hono ono, ko e ʻuhinga ko e fika ʻo e tōnounou, ko e fika fitu, ko hono ʻuhinga ko e kakato, ko e fika fakaʻotua ia. Fetaulaki ʻa Sīsū mo e fefine Samēlia ʻia Sione vahe hono fā, ʻa e talanoa ʻa Sīsū ki he fefine Samēlia, ʻalu ʻo ʻomai ho ʻuloho, pea talaange ʻe he fefine Samēlia ia ʻoku hala pē mo e ʻuloho. Talaange leva ʻe Sīsū ki he fefine, he lea moʻoni ko ē, ko e siana eni ʻe nima ho mo nonofo, ko e siana ko ē ʻoku mo lolotonga nofo ko e ono ia. Ko e fika nima, ko e fika ono, ko Sīsū e tangata hono fitu, ke fetaulaki mo e fefine ko eni, ke hanga fakatongaʻi, ko e fika nima, ko e fika ʻo e kelesi, ko e fika hono ono, ko e fika fakaetangata, ʻoku ʻuhinga ko e fika ʻo e tōnounou, Loma vahe 3, pea ko e veesi ko hono 23, kuo tau faiangahala kotoa pē, pea tau tōmui, pea tōnounou, pea mei he hā, pea mei he kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e come short of the glory of God, ʻoku tau short ʻi he glory pea mo e nāunau ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko e fika hono ono, ko e fika nima, ko e fika ono, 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 ko e fika fakaetangata, ko ʻetau tōnounou he mercy. Tatau ai pē ko e hā ʻetau faifeinga he moʻui, ʻoku tau kei tōnounou, tau kei tōnounou, tau kei ono pē. Ke tau ʻalu pē mei he ono ki he fitu, ko e fitu ko hono ʻuhinga ko e kakato pē, ko e complete, ko e wholeness. Ke tau ʻalu mei he ono ki he fitu, kuo pau ke tānaki foʻi taha ki he ono ke ʻalu ʻo fitu. Heʻikai te ke kole ha foʻi taha mei he ono, he holo ia ʻo nima. Ka kuo pau ke ke tānaki, te ke ʻete foʻi taha mei he ono ke ʻalu ki he fitu. Pea ko e tānaki foʻi taha ko ē ʻalu ʻo fitu complete. Ko koe ko e fika ono, ko au ko e fika ono. ʻOku ke fiemaʻu koe ke toe tānaki mai e taha. Pea ke tānaki koe, ke tānaki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko koe tānaki mo Sīsū Kalaisi ʻi kolo fitu, ko e fitu pē kuo hā, complete, ʻoku tau toki kakato ʻia Kalaisi. Ka toʻo ʻa Kalaisi mei hoʻo moʻui ʻoku ke fika ono. Pea ʻoku ke taʻekakato, ʻoku ke tōnounou, ko hono mahuʻinga ia ke tau tali ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. Ko e ʻuhinga ke ke tali ʻa Sīsū ke ke kakato. Mate ko e kakato fika fitu ia. ʻOku mahuʻinga ke tau kakato. Ko Sīsū ʻoku ne fakakakato ʻa e ngaahi meʻa naʻe taʻekakato. Naʻe tala ʻe ʻĪsaia he taʻu ʻe laungeau kimuʻa, teʻeki ai ke fakakakato, incomplete. Kae tālunga mai ʻa e ʻaho naʻe tala mai ʻe Sīsū ko eni. Ko hono toki fakamoʻoni eni ʻa e tala ʻa ʻĪsaia 61 ʻuluaki pea mo e tolu. Ko u lau atu ʻa Luke vahe 4 veesi 18 ki he 22. ʻOku toki fakamoʻoni e folofola ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku tau toki kakato ʻia Kalaisi. ʻOku tau toki moʻoni ʻia Kalaisi. ʻE kāinga Kalisitiane, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ʻa Sīsū Kalaisi. Ka toʻo ʻa Sīsū mei he moʻui ʻoku taʻekakato. Ka toʻo ʻa Sīsū pea mei he folofola ʻoku taʻekakato. Ka toʻo ʻa Sīsū pea mei he siasi ʻoku taʻekakato. Ka toʻo ʻa Sīsū pea mei hoʻo moʻui ʻoku ke taʻekakato. ʻA ia ko e taimi ʻoku tau ʻomai ʻa Sīsū ko e koto tāpuaki. ʻOku kakato hoʻo moʻui, ʻoku māʻopoʻopo, ʻoku kakato ho fāmili, ʻoku kakato leva e siasi. He ko Sīsū ko ʻene hoko mai ko e koto tāpuaki, ko e koto fakakoloa. ʻOku tau fiemaʻu ʻe tautolu ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku hangē pē ko ʻene tala he ʻaho ni ʻa Luke vahe hono fā. Ko e ʻaho ni kuo toki fakamoʻoni ai e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fakalea ʻe taha, ko e ʻaho ni kuo toki kakato ai ʻa e meʻa naʻe tala ko ia ʻe ʻĪsaia. ʻOku fiemaʻu ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho ia ke kakato ai hoʻo moʻui, ke fakamoʻoni e tala e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi te ke kakato ai, he taimi te ke tukulolo hoʻo moʻui, pea fakaava ho loto, pea ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui. He ko Sīsū, ko ʻene haʻu ke fakakakato e ngaahi meʻa naʻe taʻekakato, pea ke fakamoʻoni ʻa e folofola. Ko ia ʻOtua, ko e lotu ia, ʻe ʻOtua Māfimafi, ke tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē. Pea tuku muʻa ke ke hoko mai ʻo fai homau fakakakato, pea fakamoʻoni ʻa hoʻo folofola. ʻI he huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.